اکیسویں صدی نا جدید انگا دور ٹی ہم سوراب نا ہرا دیہی علاقہ آک، ہرا پہاڑی علاقہ آک پاننگرہ، اوڑے کہ ارے مخلوق ءِ زند ئنا پڑ آ ہچو آسراتی تننگتنے گورنمنٹ نا کنڈان۔ ہندن ضلع سوراب نا ہرا تحصیل گزر کلغلی، کلی امیر بشخ آباد ءِ ہرا ایریا آک و آس پاس ئنا، اوڑے کہ ارے صحت نا، تعلیم نا، یعنی زند ئنا پڑ آ کہ ارے ہچو اوڑے آسراتی نا سہولت اف۔ ہراڑے مخلوق بھلو کچ اسے ٹی پریشانی نا شکار او، تینا مریض اسے کہ پریشان او دننگ کہ دانگ انگا، اور تینا چنا تے ہرا تعلیم نا سلسلہ ءِ اودے ہم تننگ کننگ کپسہ، یا کہ او اوتا روڈ آک، اوتا ایلو سہولت آک ہرا کہ زند ئنا پڑ آ اوتے کہ مننگ مروئی ئس او افس۔ مخلوق داڑان بھاز کافی پریشان ءِ۔ ببو نن گڑاس مخلوق تو ہیت و گپ کرین، اوتے نن نمے بنفین۔ دا علاقہ نا پن انتے؟ کلغلی ءِ۔ دا میر امیر بخش، میر لال بخش نا علاقہ ءِ۔ داڑے خواجہ پاریس نئے اسکول نا ننے وڑ ارے، نئے انت ہسپتال نا، نئے واٹر سپلائی نا، او مریض ننا مریک، اسہ دا الاخ ملپک ننے۔ الاخ ملا ننے دینو ریکیزی یا پمپ یا سوراب یا خضدار۔ ہنداخہ درو پینا ڈور ملپک ننے کہ نن اوفتے ایتن کاٹم خٹ کے۔ او دا پنی و جاگہ سے، خواجہ پاریس دا بایدے اسکول اس مرے، ہسپتال اس مرے، واٹر سپلائی اس مرے، دا کل آن نن سلوکون۔ کس ننے آ بفک، پاش کپسہ ننے آ۔ خدو کنا دا جاگہ غاک تمار۔ خواجہ پارے دیر درے تہ، اسٹ بتو۔ تحصیلدار صاحب بتو، جل ٹی بس۔ اینگی تس دانگی ننے آ پاش کتوس۔ گٹ بہ گٹ ارا مسہ لکھ کنا ہموڑے خرچ مس کنا جاگہ غاتے ٹی۔ چناک کنا در پہ در اسر، نئے تمبو تسر ننے، نئے پین گڑاس۔ او داسہ دا دیر آ کان، دیر ءِ پان، دیر ءِ دا ایتن ایتن۔ گورنمنٹ ہچ ننکہ انت کپک۔ بس سہولت ننے ہچ اف، اسہ گڑاسے نا سہولت ننے اف۔ دا شارے، یہ شارے، یہ شارے، یہ شارے، بین جواکو اسہ گڑاسے نا سہولت اف داڑے کلغلی ٹی۔ ای ہمے وخت آن چنکی آن بھلن مسنٹ، داسہ کنا 18 یا 20 سال مرو عمر۔ مشکل اٹ پین علاقہ غاتیٹ خواننگ مسنے، داڑے نئے اسکول اس، نئے ہسپتال اس، نئے روڈ اس، ہچڑاس اف۔ پین تین نن خوانانن، چار لوز خواننگ کرینن، پھر جمر آتیٹ ہنانن، بھلو مشکلی سیٹ۔ جی او، داڑے نئے ہسپتال اس ارے، نئے روڈ اس ارے، نئے اسکول اس ارے۔ مقامی مخلوق نا کرے ہندا پاننگ ئس کہ حکومت بلوچستان و ایم پی اے سوراب ننا علاقہ ٹی ننا کرے بنیادی سہولت آکو اوتے ننے ایتے تاکہ نن تینا زندے جوان وڑ اٹ تیر کین۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔